Miya taypitsa. Purt'anikitaw jilata, ¿no? Yasta sañäni, kunati jilatanak akankapxixa, jaypanakaxa, yasta arst'añ munapxarakiwa, maymay jilatanak akankapxi, yasta pachas mäkiw sarant'araki, niyarakiwa, 19 k'atampixa wakichäwsa tukt'ayxarakiñäniw jilat kullakana. Kankarakiwa jilata Ino, jupax purt'anipuniya, política taypit arst'irisa. Kamisaki jilata Ino, aski jayp'ukïpan. Mä jallalla jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, quizás mä, wali jilatanakaw suyart'apxi, ¿no? Entonces, a ver, amuyt'awiñäni quizás, jilata Freddy, aksa tuqita elecciones uka tuqita, kunamti jilatanakax, kullakanakas ninkhiritasapxiwa, janiwa más representación jiwasanak tuqit utjiti sasina. Entonces, uka tuqiwa wali amuyt'aña jilata Freddy, kullaka Nancy, porque jichhürunxa janiwa utjiti más representación ideológica política originaria uka tuqit kullaka Nancy. Entonces, jichhüruxa wali llakiskañapï. Jichha aka elección jiwasax jichhürunakax apayañanix, waqaychayañanix jilata Freddy, kullaka Nancy. Kunas jumanaka ist'apxtawa redes sociales, TikTok, Face, uka tuqinakanxa, kunsa jupanakax aptañ munapxi Estado republicano. Kunampis uk lurañ munapxi jichha jichhüruxa, entonces ya va a haber un exterminio a nivel Estado Plurinacional a las naciones, pueblos indígenas originarios. Ukatwa nayaxa mä wali llakt'atäta jilïr Apu Mallku aka nación aymar apxarkta uka tuqinxa, sasina aka elección tuq janiw amuyatäkiti. Entonces, hay veces, jilat kullakanaka sapxarakiwa jichhüruxa, elección yasta pä phaxsikix chay sarxañap jilat Arcenx sasin. Pero janiw ukhamäkiti jilata Freddy, kullaka Nancy. Kunat, ukatwa jichhüruxa, aka economía uka tuqimpixa ch'amxistuxa, kunataki, elección apañataki. Jichhüruxa manq'at juyistuxa, elección apañataki. Ukatxa sañäniwa, jan bloqueor mitsuñäniti, jan marchañänisa, porque elección yastaxa sarxchinix, entonces, elección apañäni sasi. Entonces, khitinakas mantapxani ukanxa, kunamti jilatanaka ninkhirït sapxänxa, Samuel Doria Medina, ukanakawa mä pacto unidad lurapxani. Jichhürunxa también aka jilata Andrónico sarkanxa, ukaxa también es una ficha de Norteamérica, de Estados Unidos, uka tuqita, ¿no? Entonces, janiwa más representante jiwasanakanxa utjiti. Entonces, ukatawa, hay veces jilatas, kullakanakas, las 20 provincias, ukhamaraki jilatas, kullakas de las 36 naciones, pueblos indígenas originarios, jichhüruxa amuyasxañaw. Eleccionati saranix jilat kullakanaka, exterminio a las naciones, pueblos indígenas originarios. Kut'añäniwa a la economía republicana, kut'añäniwa a la economía capitalismo, ukatxa akas republicanompixa kunamati jiwasanakaruxa como proletarios aparkapxänxa, uraqinak nayraxa, ukhamar, cha, aka insa tuquxa, ukhamar diseñatay jilata Freddy. Nayrjapachaw jumanakaru sapxayasma aka tantachäwinakansa, ukhamaruw sarañäni sasin. Entonces, jichhüruxa, ukhamarpï wakiyatäxixa jilata Freddy, kullaka Nancy. No, askiwa, askiwa. Chaxa, a ver, jilata Ino, tukt'ayañataki, kunatsa líder jay ukax jan utjpacha? Wayn tawaqunaka mistasipkiw, mistirjama yasta jay ukharuki tukusxixa. Kamachaspachasa jilata Ino? Janiwa utjiti mayormente mä liderazgo, kawkhati thakhi saräwi jutki ukha. Kaysa comunidadatpacha yasta qalltani autoridad luri, también mä académico ukaxa, mä líder intelectual satapï. Pero jichhürunakan uka lideranakax janiw utjiti. Ninkhirïta un ejemplo, uchapxänwa jilata David, confiayat si jilata, pero jichhüruxa, khitirus aljantasiwi, al Marcelo Claure, al imperio yanqui norteamericano. Entonces, janiwa utjiti. Hay veces, jilata Freddy, jichhüruxa nanakansa saltatapï, utjatawa, jilatas, kullakas, líderes uñtayataxa. Entonces, ukanakax sapxipï, hermanos, mä k'it qullq uñtapxixa, yasta sarantxapxakiw. Entonces, liderax jichhürux jilata Freddy, kullaka Nancy, mä wawax kunamtixa yasta kumtañ yatiqixa, yasta kawksarus kumpunta, kumpuntakiw wawaxa. Jichha uka wawarti jan kuyrkañänixa, yasta ninarux mantanixa, yasta nakhantasin. Umar mantanixa, yasta ahogasiniya. Ñaq'irus mantan, yasta impasan. Jichhüruxa lideranaka ukhamapï. Entonces, cuidañaw lideranaka jichhüruxa, uka, kunamti wawaxa kumtix ukhamarjama, ¿no? Entonces, uka tuqinwa jilata Freddy jichhüruxa, lideraxa escasowa, qhanañapa. Pero aka Chapare tuqunxa jilata, Cochabamba tuqunxa, utjiwa wali wayna yatxatatanaka, nanakaxa mä intercambio ideológica, política luratawa, ¿no? Pero ukanxa, jupanakaxa mayakïpxipï, mä wawaki. Pero aka La Paz markan jilata Freddy, janiw utjiti, jiwasanakaxa, yasta, mayni sum sarxatki, yasta punch taqatasir, punch taqatasir. Ukhamapï aka aymar parlasirinakax jilata Freddy, kullaka Nancy, mä k'a lideratx wali tukusitätanxa jilata. Pisikitana. Wali jilata Ino, ¿no? Akaran purt'anita, ukat juk'ampi aka líderes, ay uksa tuqit aruskipt'askañäni, aymar jilatanakax, awispachaxa, aymaranak sistanay. Awispacha uñisirisïtanwa, ¿no? Uñisistanwa, jiwaskam. Jupakirak saranti, kunat jupa saranti, janixay sumpach yatsiste, janiw sarantañapäkit, jupa sarantaña, kamisarak, jay uka ch'axwampikiw sarantan, yasta, aka sistanwa, kaysa Cochabamba, Oriente markans, wayn tawaqunakar,